Hei ripengrang, sakantikon vlog video-ona rimchaksoa. Da·ode chinga songchi, a·chiram songchi re·bagimin, da·o songtangchi re·pilengjok, song ge·sachi re·pilengjok, nibo ripengrang, bostu bang·ako. Uamangni bostu on·atako, me·surangko, minda karurang on·ata. Ian bag gimikkon ki·romrom ki·tomtom gapket piljok ripengrang. Ia rama gitan re·bara rama namja dakpile. Iako da·o re·gen. Ramarangko nibo mai obosta. Rama namja dakpile, da·ode buring a·jangchi a·malo saya bolgrimosa neng·takenga, neng·a rama namjani gimin. Da·ode chinga iako re·bara, da·o iachi re·gen. Ia gita re·gen. Ia gita re·gen.